ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมบังหมีไม้เดียวกันแล้วครับผมนะ กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่ดังคู่ 2 กิโล 2 ขีด ที่ชนกันต่อเช้าที่สนามนครตรังมาฝากกันครับ คู่นี้เรียกได้ว่าตัวดีตัวดัง ค่ายใหญ่ค่ายดังกันทั้งคู่เลย ไม่ควรพลาดคู่นี้ ระหว่างอ้ายดีเซลกับนำโชค 218 ใครรักอ้ายดีเซลกด 1 ใครรักอ้ายแก้วกลางดงกด 2 มาทีครับ กาสำหรับตอนนี้ใครเล่นวัวล่วงหน้าเข้ากลุ่มบังหมีไม้เดียว VIP ตอนนี้กาเปิดล่วงหน้าใช้กันก่อน แล้วยาวๆ นะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดรอดเปิดตี เปิดไว้บังได้ข้ามได้ แทงกินตรงกลางบายๆ ท่านกดที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมี หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม กาเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ กันครับ กาตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอซ้ายมือนี้ ชื่อว่าโหนดงามเพชร ปตท. หรือว่าอ้ายดีเซลของค่ายโค ซุปเปอร์ดาสว่างคีรีของพี่เต้นครับผมนะ ชนมาแล้ว 2-3 หน ล่าสุดชนะเพลงสังหารที่นี่ที่นครตรัง อ้ายดีเซลตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ เย็นๆ ไม่แขบไม่ค่อยปะทะ พาหัวพาตัวเป็น ได้จังหวะแล้วมันเดินจุกเดินหัน ล็อกคอล็อกหัวคิ้วเหนียวๆ เหลียวมัดควัดเหลียว ฝีมือคุมวัวใส่ปางกับคอ ต่อกลางหนัก มีน้ำใจ ตายๆ มา ยืนนิ่งสุดๆ ชนละเอียดเลยครับตัวนี้ กาตอนนี้นะครับใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีโลโก้ให้ใส่ บังได้เอาตัวได้ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมี หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี้ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามเลย ท่านไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาเอง ที่ผมชัดเจนแน่นอน กาเราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขวามือนี้ ชื่อว่าลังสาดมาแล้ว อ้ายแก้วกลางดง หรือว่านำโชค 2 18 ค่ายโคน้องอากาศทุ่งสงของพี่ขวัญครับผมนะ ชนมาแล้ว 2-3 หน ล่าสุดชนะช้างศึกที่ปลาแจ้งมา แก้วกลางดงตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ ไม่เล่าๆ ไปหน้ามาหลัง มีปลายยอด พาหัวพาตัวดีสุดๆ ควัดเหลียวเหนียวหนึบ ขึ้นแขวนขึ้นคุม ตีช่วยๆ หลักทุบหลักต่อลำหยาบๆ ได้จังหวะแล้วมันผ่ากลางหนักสุดๆ แข็งแรงปอดใหญ่ใจมะ ชนเป็นชนละเอียดเหมือนกันครับตัวนี้ กาสำหรับลูกพี่นายหัวเถ้าแก่สมาชิกคนไหนไม่มีที่เล่นวัว ท่านกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมี หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม